Maupay nga aga sa aton ngatanan. Kagab-i, nasabtan naton nga sa aton bungto may-ada na liwat nagpositibo san COVID-19. Gusto ko la igpasabot sa iyo ngatanan nga waray naton in angay kabarak-an. Ini nga ikaduha nga nag-positive san COVID-19, husband ini san siyahan nga COVID positive dinhi sa Abuyog. Ini sira nga duha, pag-abot dinhi sa Leyte, nag-upod ini sira. Nagsakay ini sira sin usa la nga eroplano. Gikan sa Tacloban, ginsundo naton ini sira nga duha sa aton LGU vehicle. Gindara naton ngadi sa aton LGU quarantine facility. So after that, gin-test an asawa, nag-positive, ginkadto naton sa isolation area. Nag-suspect naman kita nga an bana mag-positive gihap. An bana, gindara ta gihap ngadto sa isolation area. Pero waray ta ini sira timpuha. Dungan ini sira gin-test, actually. Pag-test san asawa, nag-positive, an bana, weak negative. So, an aton ginhimo, gin-reswab naton ini siya. Pag-reswab naton san Friday, kakulop san gab-i, ginpasabot ako sa Divine Word Hospital nga nag-positive gihap ini siya. Patient B, tawagon ta na la nga patient B. So, kagab-i, an aton pasyente, ginpasabot liwat san aton MDRRMO nga siya nagpositibo san COVID-19. Now again, ipasabot ko la sa iyo ngatanan nga waray naton in angay kabarak-an, kay ini sira nagka-isolate man dayon. Katima sa contact tracing, kon sin-o an ginkaatubang san patient A, amo man gihap nga mga tawo an ginkaatubang san patient B. Katima an mga health workers nga nag-ariglar sini sa ira, aton na gihapon ginpa-test. Kay priority naton it safety sit aton mga health workers. So, an nagsundo sa ira, an mga nurses nga nag-swab sa ira, aton na ginpa-test, pati an mga taga-rescuers nga nag-ariglar sa ira, ini sira ngatanan nag-negative. So again, mga igkasi ko Abuyognon, akon la ihangyo sa iyo, kalma la kamo. Ayaw kamo kabaraka, ayaw kamo pag-panic. Magkahiurosa kita para aton labanan ini nga COVID-19. So again, God bless sa iyo ngatanan. Stay safe and stay home. Kon waray niyo angay igawas it iyo panimalay, mohangyo ako sa iyo, ayaw la anay kamo pagginawas-gawas. Damo nga salamat ngan maupay nga adlaw sa aton ngatanan.